Ya, sendah sitambahi ka tole turi-turinta. Turi-turinta kada benenda e me kerna keuniken, rikut ras fungsi salah sada pangan-pangan kita kalak Karo, e me sini igelari cimpa. Engkai maka unik ningkami? Cimpa enda bicara cimpa apai pe kari gelarna, adi kerna bahanna dah kam si telu e nge ngenca lalap. Tepung beras pulut ntah tepung page mbaru, ai maka gula gara ras tualah. Bicara lit pe kari dahndu rudang-rudangna, ntah i bas nanggerkenca itama pandan ntah vanili. Lit ka kari deba dah kam itama lada, ntah lit ka kari deba itama kacang goreng si itutu, ai variasi ntah bunga-bungana nge ngenca gelah tambah mailam ras nanamna. Mebage, ya. Si pemena ai me sini igelari cimpa gabur-gabur. Bahanna bagi kita tandai tepung beras pulut tah tepung page mbaru. Adumna ai me gula gara ras tualah. Adi nai cepiki gula gara icongkil tualah, e maka mansa iduhum tepungna ndai, ikerep gula garana, janah iketep tualahna maka ingat-ngati. Adi genduari enggo itutu tualah ras gula gara, ai maka kari e icaluhi ku tepung ndai maka idahu, ma dah kam bage kin. Enda kai fungsina pulu ganding mebage nindu? Fungsina ai me sanga kita mengket rumah mbaru. Ai maka si peduaken tandai cimpa matah. Bahanna tetap nge si telu ndai. Saja ngenca itutu kari gula ras tualah, kenca kari ercampur ntah pe singgur nina cakap Karona. Itama ka me enda tepung berasna ndai, ai maka itutu ras kerinana. Adi nai ngelakenca ipukuli. Pukuli nindu e guai pulu ganding nindu tah lanai ka kari angkandu cakap Karo e. Dikepeli e bagi kopi e dicakap si gundari, nda mungkin. Saja genduari enda, ya, guna menjaga higienis, enggo ia isendoki ntah pe iukati. Enda katawari ka ipergunaken pulu mebage nindu, enda pe biasana ipergunaken sanga kita mengket rumah mbaru pang. Ai maka si peteluken, ai me cimpa gulame, ntah pe cimpa gawer-gawer. Ya, dikerna si enda, iperas, ntah pe ipereh, tualah, tapi isaring kali pake tan saja bage ia, maka piga-piga kari sampah tualahna e ikut denga. Ai maka ikerisi gula garana, salu piso e, ai maka iaduk. Enca ia merata, itama ka tepung beras ndai. Ai maka iaduk ka, igawer ka, agak encer, ai maka kari itanggerken. Ai maka janah nanggerkenca igawer-gawer. Ai maka lit si ngatakenca cimpa gulame enda, cimpa gawer-gawer. Ya, adi bage, ai enda katawari ka ras kai ka fungsina pulu ganding mebage nindu? Adi nai ban meherga denga kudin gelang-gelang ningen e, dahndu tah lanai bau piga kita ngingetsa. Em kudin si iban i bas kuningen nari. Jadi, adi enggo itukur kudin gelang-gelang si meherga ndai, itasakken me cimpa gulame ntah cimpa gawer-gawer. Kenca bage kari ielaken man kade-kadeta serumahen. Sabap nai dahndu, lit rumah si waluh jabu, lit ka rumah 12 jabu. Gelah labo bage kari banna idah kam lenga semal ikataken toto, arah si e kari, enda mindo pasu-pasu. Gelah radu ras kita masu-masusa gelah nteguh kudin si mbaru tukur e. Adi genduari, lit ka nge dahndu sanga kerja tahun pe iban, janah momon pulung-pulung kita gelah lit pangan-pangan, igawerken cimpa gawer-gawer enda. Dah kam bage kin? Ai maka bagi kata tandai bunga-bungana, ya lit si tamana vanili. Ai, lit ka si tamana pandan gelah merim bage ia. Ai maka selanjutna, ai me cimpa tuang. Cimpa tuang enda pe lebih kurang bali ka nge enda carana ras cimpa gulame, bahanna tetap nge enda si telu, gula gara, tualah, ras tepung beras. Kenca bage kari, ia la melihosa, la encersa. Janah nasakenca e me icalehken tabeh-tabeh ntah pe lemak ku belanga. Jadi maka ituangi sada persada. E maka gelarna pe enggo jadi cimpa tuang. Ya, enda katawari ka pake pulu ganding mebage nindu. Banna idah kam belanga pe meherga bagi kudin gelang-gelang ninta ndai. Sanga mbaru nukur belanga, itasakken me enda. Kenca bage, ilaken ka man kade-kadeta serumahen. Adi ndeher je kalimbubunta, sembuyakta ntah anak berunta, taruhken. Enda pe gelahna mindo pasu-pasu, gelah belanga si meherga e banci ka tahan dekah, bage nina nai turinna. Ya, adi genduari, ban lanai semal kita erpara, lanai ka semal kita erbante. Sebab nai dah ndu erbante ningen e, daten kita jukut, daten kita tulan, daten kita bagian dalam, daten ka kita tabeh-tabeh ntah pe lemak. Em nai ia ola-ola bas para dah kam bage kin. Adi genduari enda lemak e mungkin enggo igantiken pake minyak goreng. Ya, enda katawari ka pake pulu ganding ma bage nindu. Biasana enda iban sanga kita kerja tahun. Banci jadiken luah. Tambah tolena adi genduari enda, enggo ka enda iban jadi usaha ntah pe jadi daya-daya. Selanjutna, e me cimpa lepat. Ya. Cimpa lepat ningen e situhuna dah ndu adumna bali nge enda ras cimpa matah. Saja ngenca ia kari ibaluti salu bulung galuh, kenca bage itanggerken, ibelgang. Adi enggo kari lepat bulung galuh e, ai tandana cimpa lepat e enggo tasak dah ndu bage kin. Ia, enda katawari ka pake pulu ganding nindu, enda biasana sanga kita mengket rumah. Maka selanjutna, tanda ndai si penemken e me cimpa unung-unung. Adi cimpa unung-unung ningen e, iban unungna ntah pe intina e me tualah ras gula gara si isau. Genduari enda lit si tamana pandan, lit ka si itamana kacang goreng tumbuk. Dah kam bage kin, gelah tambah melamna. Kenca bage kari, nca ibaluti inti ndai salu adonen tepung. Maka ibaluti tole salu bulung singkut. Saja ngenca ban gundari bulung singkut pe enggo langka, ai enggo sisambari pake bulung galuh. Ai maka kari ibelgang. Ia, adi enda katawari ka lakonna ntah pe fungsina ma bage nindu. Ia, cimpa unung-unung enda biasana fungsina sanga kita mbah belo selambar. Lit ka deba ilaken pas sanga mata kerja adat, ndungi adat e. Selanjutna sanga kerja tahun, enda me sijadiken pangan-pangan ras jadiken luah. Genduari enda, enda ka pe, enggo ka ijadiken jadi usaha ntah pe jadi daya-daya. E maka selanjutna, e me cimpa galuh. Adi cimpa si ndai enggo situriken kerinana, bahanna si telu, e me tepung beras, gula gara ras tualah. Adi enda, ia la pake gula gara. Tualah e ipereh santanna, iban kari adonen ras tepung beras ndai, e maka ibuat galuh tasak. Ibaluti me kari galuh tasak ndai salu adonen tepung ras santan tualah, kenca bage ibaluti salu bulung galuh. I je maka ibelgang. Ia, adi enda katawari ka igunaken, ma bage nindu. Sentabi kami, adi nai, enda me ijadiken pangan-pangan man guru adi sanga ia nambari. Atau, enda me pangan-pangan guru, adi sanga nai perumah tendi, sabap lenga nai bagenda agama e, dah ndu semal denga bas kita kalak Karo perumah tendi. Selanjutna, enda me pangan-pangan guru, adi sangana erpangir ku lau. Ia. Turi-turin enda labo sempurna, ras-ras kita pekenasa. Si menjadi sura-sura kami adalah untuk mengenang kembali bage ia, gelah ola kari cimpa ningen e enggo ka kita alergi, ban enggo ka kita biasa man pizza, man burger, ntah man hotdog ras pangan-pangan si gundari e, dah kam bage kin. Terlepas dari peraten Dibata, nai em pangan-pangan nini nuni ninta umur e erbabo 100 tahun. Maka mari, ntah katawari kari udan wari, ntah katawari kita pulung-pulung, ntah katawari kita erkerja. Enda pangan-pangan tari kultur si adi. Ya, katawari kita merincuh, siban. Kenca bage kari mbera-mbera ipasu-pasu Tuhan kita, gelah kita ka pe banci cawir metua, sebab kita kalak Karo pe labo terlepas i bas peraten Dibata nari nge erbahanca maka kita enggo jadi kalak Karo. Ma bage me ninta, bujur ras mejuah-juah.